Шумбратада, кельгома ялгат. Ёфси аф кунара, 10-це февральста, ульсь шачема шиц пяк цебярь ломанень. И тя ломанць Максим Афанасьевич Бебан. Прокстонь фамилияц сонь Бябин. И шачсь сон минь Ковылкинскяй районцонк, Керата велеса. Бябин тяштсь лама произведения. Сон тяштсь и проза, сонь улихть стихотворениянза. Сон ульсь баснописец и сонетонь сёрмады. Шачема шизонза мон ёран лувомс тиндеенть фкя баснянц. Сембода пяк мон кельгсайне сонь баснянзон, сяс мес синь смузюфт и пяк лац няфтьсазь ломанень налть. Баснять лемоц «Лефсь да нумолсь». Вирьге ардсь нумолсь тяйняня кинява. Вай, ванка, нява, сонць зверень азорсь, лефсь, кинять туркс веляф. Шяйтишеса кярф сельмоть музе пелема. Почкельне туль ширенява, да кафцьке пяльге пяндра да рдаз. Да начас васьфтянза врьгаз. И нумолсь лефти эняльгодсь пульцькомне: «Вай, зверень оцюня, эрь, вельфкат комотян». «Монь вельфкан? — ранги лефсь. — Кинь мархта мушендат, азк, тефт? Аф рахсефтемон ёрат зверьхнень кядьста?» «Аф няйсамазь, мон комотелень сельгонь прамс». «Да комотть ина, саты инголен трнамс». Ёп эстакиге нумолсь. Ардозь ни тумаль, да прязонза сась мяль. Сон смелкстомсь, кизефтезе: «Мес тя, зверень азор, тон велять тяза?» «Капканцан, браткяй», — виденцясь лефсь тейнза. Косойсь низяхть сонь каршезонза пеензон да копцерондазь мярьгсь: «Мон аф кизефнетя, капкану повоть кода. Месть шорсят сембонди колодакс? Стяк, а то каяндярян нярьс!» Аф аньцек зверьхнень ёткса эряй тяфта фалу: мзярс оцюнясь изь пова палас, сонь инголенза штрялксокс шары эрьсь, и нолайхть, палайхть эсонза. А кодак аньцек валхтозь, эрьсь нокай каямс нярьс. Вот тяфтама баснясь. Тя, конечно, эряфста сявозе минь содаф ломаненьке Максим Афанасьевич. Ну а тинь, ялгат, уледа шумбрат, лувондода мокшень поэттнень, писательхнень и тиендеда, кода мярьгондихть русне, вывод.